Ассаламу алейкум, махкахой. 24 декабря 2016 года. ТӀаьхьара масех дийнахь лелаш цхьа сурт ду хӀокху чохь, WhatsApp чохь рассылка еш. Цхьа берийн сурт ду, йоӀе, тӀе яздина йоза а ду. «Внимание, пропала девочка. Кто видел её, сообщите по такому-то номеру», аьлла, ту Миша аьлла, подписать йина, цхьа номер ю яздина. ТӀаккха оцу сурт тӀехь лакхахь яздина, Делан дуьхьа яхьийтар массаьрга дӀаса аьлла, кхин йоза а ду. ТӀаккха селхана, тахана дукха телефонаш йиттина аса, аса нагӀоша оцу номер де цара хьа ца оьцуш. Кхин хьа ца эцча, хотя бы и сурт шайн дуй, и йоӀ юй, яций, карийна, ца карийна аьлла, цхьа хаам мукъана бахьара аьлла, сообщениш кхин яхьийтина цуьнга. ТӀаккха юха хӀинца телефон схьатуьй оцу номер тӀера. ТӀаккха цхьа ту Миша аьлла, зуда а яц цига, цхьа боьрша стаг ву къамел деш. Ванах, и сурт шен хӀун ду ца хаьа, цхьа а кепара шайна цхьа а отношение яц, хӀара шайн номер ю, шена хууш хӀума дац, и сурт мичара даьлла хууш а дац, дуй шайн цхьа а вайна а вац, цхьа а хӀума а дац. Ша кхеташ вац хьуна хӀокху хӀуманах баха, хӀокху шина дийнахь телефонаш етташ наха хьийзош хӀума ву ша аьлла. ТӀаккха хьахӀуттуш долу суртехь цхьаъ галваьлла яздина хила еза и номер нийса ца язъеш, хотя иштта хила а тамаш бу. ТӀаккха цхьа забар еш цхьамма дина хир ду-кх и. ХӀунда аьлча оцу чохь и забарш вайна дукха гина. Делан муха йо иштта забар? Вообще, иштта забар муха йо хӀокху хӀуманна тӀехула? Нах лебеш, нахана хӀара сингаттам балош, и забар муха йо, и хӀума муха кхуссу цу чу? ТӀаккха тӀехула тӀе яхьа а яхьна, Делан дуьхьа яхьийтар массаьрга дӀаса аьлла. Иза а муха язйо, нохчичо яздина ма юй и? Со, бакъдерг дийча, бакъалла кхеташ ма вац цунах. И нах Делах тешаш буй те? Кхана лер оцу къематан дийнахь шаьш лелош долу хӀара зулам, оцунах жоп дала дезий кхетий те уьш? Цхьа стаг левича а, хаза нехан санна зулам хуьлу, а хӀокхахь хӀара нах пересылать мел йо, пересылать мел йо, шортта нах ма бу цара лебеш, шортта нахана сингаттам ма боккху. ТӀаккха и деш долу зулам алсам хир ду, тӀаккха къематдийнахь дала дезаш долу жоп а алсам хир ду. Амма вай оцу хӀуманах кхета ца кхета те, хӀара забарш муха йо те вай? Делан да ма доккха хӀума до. ЧӀогӀа дехар ду оцу нахе. Ма яхьара оцу чу хӀара забарш, ма яхьара хӀара хӀумаш, нах лебеш хӀара хӀумаш дӀаса ма кхехьийтахьара. ТӀаккха хӀара хӀума шайга кхаьчча, хӀокху тайпа хӀума кхаьчча, шайн билггал ца хууш дерг, хӀокху шен дӀаса а ма кхехьахьара, рассылкаш а ма яхьара. ХӀокху номер тӀе хьан мукъана а яйтийша уьш, 8 928 002 56 56. ХӀокху номер тӀе хьан мукъана а яйтийша уьш, шайна и цхьа подозрительно хеташ, нахе дӀаса ца кхоьхьуьйтуш. ХӀунда аьлча оцу номер тӀе телефон ма тоьххехь, оцу тӀехь елахь, оцу номер тӀе телефон ма тоьххехь, сразу проверить дало шуна. Номер хьан оьцуш яций, номер дӀайоьдуш яций, телефон дӀайоьдуш яций, значит, и, скорее всего, бакъ дац. Нагахь санна цу тӀехь вообще номер я а яций, тӀаккха и дӀасакхехьийтина а даже дан хӀума а дац. Абсолютно цхьа смысл яц, цхьа сингаттам баьлла аьлча, цу тӀехь номер яцахь, цхьа а адрес дацахь, разослать ярх тадала хӀума дац, цунна аьлча, милла тӀаьхьаваьлча, цунна бух карош ца хилча, дан хӀума дац. А цу тӀехь номер елахь, оцу номер тӀе дӀатохало, ша дӀасаяхьийтале. ТӀаккха оцу номер тӀе дӀатоьхча, и хьан оьцуш ца хилахь, и дӀайоьдуш ца хилахь, значит, тӀаккха, скорее всего, бакъ дац и, тӀаккха и дӀасакхехьийтина дан хӀума дац. Шен корень и проверить ма ело и хӀума. Цундела иштта дӀаса ма кхехьийтийша, шайга кхаьччалла хӀума дӀаса ма кхехьийтийша, хӀокху шен сингаттам баржа-баржа бен кхин хӀума ца хуьлу шуна вайн. ТӀаккха гуттар а шайна проверить ян лууш ерг хӀокху номер тӀе хьаяйтийша, аса аьллачун WhatsApp номер ю шуна, 8 928 002 56 56. Бакъдерг дийча, хӀокху тӀехь шорта сообщенеш гулло, ша еш, ответить дан, рассмотреть ян ца ларвеш, батте волу, кхин, кхин дукха хан а йолу. Но рано или поздно всё равно шаьш рассмотреть ю шуна. Кхуза тӀе хьаяйта йиш ю тӀаккха. Дала иманехь совдохийла вай. ХӀара WhatsApp боху хӀума забарш ян оьшуш хӀума дацара хӀара. ХӀара хаза нехан санна, нагахь санна пайда бан гӀерташ хилча, пайда хуьлуш хӀума яра хӀара. Зулам дечара, зулам деш аьтто болу кхунах. Но кхунах ловзарш деш, кхунах забарш еш, ша шена а, нахана а сингаттам боккхуш, вот шена тӀе кӀалатош лелча, кхана чӀогӀа бале дер ду. Ма леладахьара чуьра забарш, ма яхьара уьш. Дала аьтто бойла, Дала иманехь совдохийла вай.